Juju bebon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Te icche video bo olode, mui mo family lonei loi Haridwar ot jeinei je gattong udi, te jette kuno Karnal Haryana tun Haridwar jette gari bhara gurinei 3500 tenga lon. Benne gele benne belle guriye pare oi, hintu ami guri noi oi, ek ret ruye oi, te sindi mane Karnal Haridwar ottun te Rishikesh, Mussoorie, sekke mane Dehradun plan elo, ar sekke complete gocche. Te hujuli ragem tomare ei video bo tumi ses oi song hamakkai gurinei seba. Aro video bo ekkena like, comment, share guri diba. Bhei lok, ikkunu Saharanpur lungei. Do hakke oye mane Saharanpur mane olode Uttar Pradesh ot. Ei jagan ele mane bahut mane Muslim population agonne idu. Ele hobor pai. Idu state bacchani olode ranga ranga. Bana non veg o dogan bhei lok, puro non veg dogan. Ei gariyan no jette bhei lok. Haryana number. Te Haryana, Uttar Pradesh, Uttarakhand libong oi ecche. Saharanpuran hintu bana Muslim puro, ekdom ogla jaga se jagagan. Lok Uttarakhand lungei goda pottani hintu bana bui bui. Indi bui. So aro 30 kilometer age Haridwar libaloi. Haridwar lungei bebon lok aro 10-12 kilometer. Hintu dul dul, sangadi gurinei dul. Bek clean ana dorkar. Ei Uttarakhand, Haridwar. Bhei lok, ebo jer Haridwarot, ei Haridwar elaga hintu main Haridwarot no lungei oi. Undiyo dangor building sindi. Undiyo mane, indi ekkana hajor age, dul dul age, ekka hajor age je. Goda Indian sigede hajor pottani. Te indi ekka iyan gom lager je. Te so bhei lok, ekkuno mon lungon ni bel. Parking balukkun olo mane 5 minute olo jette. Te main gate-tan bile indi Har Ki Pauri. Ebo song parking jaga no pei. Dega jok undi age oye so birat parking. Parking-ottun nilei te ekkunu jere indi jette main gate-tan indi. Te 3 ghonta travel guri arai lungei, te ikkunu ama driver bo amare ekkena guide gorer, te bare delloi. Te ei soran tumi degotte, iyan olode Ganga soran, iyan ekdom glacier-ottun ejede, tar mane borof gulinei guli ejede Uttarakhand-ottun, Himalaya porbot, thik age? Te ami jekkene nahi adamot ba phul bijudu ami sorat jei diye, phul biju to phul bajei diye, o ma Ganga sikkuri hoi noi. Ei se Ganga soran olode iyan, tara mane Hindu dhormot iyan manoniye, iyan so ekdom dol pobitro sora, hintu tara edok dol facility, se uguredi phul baneyon, aro public to mane bek bak mane dhormitto manuj mane pap do ejonni oi. Te ami ek prokar pap do jettei mane mui babong bohut pap olo mane ekka pap dongo mane. Te mo mok jine jangor mui. Thik age? Te iyeno scenery o age dol age puro. Te ei uguredi olode Rishikesh age, se bhei lok juda thobatte mane token nombor pai, siyen thoi jai. Free obo na tenga lok hijeni. Mondir, Shiv mondir iye. Te dhormitto jagat gom lage do ami Buddhist oleyo. Mata Vaishno Devit mui ser polla jiyong, aro ek polla jem, puro thik sangadi gurinei. Te Haridwar-ot do Ganga Jamuna sora jete hone, se Ganga soran se first time elunge ai mui. Te main gate-tanot, ecche dene sindi bai sora age. Main gate-tanot gadi oi. Ene goromo lager, ei gadi gadai jebong oi te. Te Rishikesh jebong oi, tar poredi te Dehradun oi Mussoorie. Te icche olode mo jibor first time sorat te gadibode, ei siyano tar bajjo dol, ekdom Hindunor holy river Ganga sora, mane Hindu biline nor, bekkunor je nahi mane tarar mane pobitro sora ai. Te tare gadi gadai, puro no gade, bore nw arong mui tare, tamma boreye, karon tar olode hi hoide dori ekkena te. Anyway, more tumi degor ikkunu moddedi tuli ani pinne gurinei mane mui ikkunu bekkunore Bhogobanore suron guri arai. Buddhore bekkunore suron guri arai, jokkan nahi borjon agon, buro buri bekkunor nange, bekkuno Chakma nange, goro gurutto nange, te mui mane bur macchong. Te degor hintu ekkan jinis mor inor ekka gom no lage, karon mile morot buro guro bek agon, sei jagat morottune olode ekdom mane ging gora para gurinei hi hoide bana se underwear pininei gadon. Mor ole sikkore hi situation otte mui mane tuli ani pinjong aro gunji pinne elong. Te ikkori se rules mani de ekka gom lagilun, hintu bir do epala je bohut elak, hintu peak season-ot hintu ekdom bada no pai jaga. Gom lage, bohut gom lage. Sangade gurinei dol oye. Te belok mu gattong, dressano budilung mui, te momo ko gadelloi. Mo jibor te ecche first time te sorat mane lamiloi. Paitto do pani pani gore, te ekkana thanda piye. Te ekka doreiyo, je gadeyo. A bolu bucche bande tar. Ei ye, eh? Bolu bucche de mama? Eh? Leda dekke. Karnalattun idu de se 3.5 ghonta lakke de amar Haridwar. Te ittun jebong ami Rishikesh. Rishikesh, idu ekkan ghat age Triveni. Tar poredi jebong Dehradun, one Mussoorie, ecche Mussoorie thebong. Te undi olode main soran, te iyan olode habine tara mane undi di happone. Te senotte dar hom iyot mane bejat gonga noi. Senotte public ego ja gadodonne ai. Ibot famous Haridwar hole poriye mane bekkun ejon. Te Rishikeshot olode yoga toga goronor bek Rishi muni un sidu thanne ai. Dormitto jaga. Iyen olode ranga ranga un, iyen tara olode jinis potro ani subida no, 10 tenga 20 tenga lon. Aro undi degotte bo, se mane phul tul mane bati hati dinei bejonne ai. Indi guri agon, bak bak gurinei agon. Te ekko no bada ecche. Restaurant an olode Curry Leaf South Indian Restaurant. Dol age, hoyo undi gongan. Dosa elode, dosa, dosa.